ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้า อริยสงฆ์เจ้าจุ๊ตนตนจุ๊องค์องค์ ได้เมตต๋าแผ่ปารมี มาปกเกล้าเกศา ปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เปื้อนสหธรรมิก สหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มฮักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเฒ่าแก่ อี่ป้ออี่แม่ตังหลายทุกท่านทุกคน ตี้ติดต๋ามรับฟังรายก๋านสาระธรรมยามค่ำ 18 นาฬิกา เถิง 19 นาฬิกา วันนี้วันปุธนะ ซึ่งก็เป๋นเวลาของครูบาอาจ๋ารย์ต้าน พระครูสิริธรรมกำเมืองเนาะ พระครูสิริธรรมบัณฑิตนะ ครูบาอาจ๋ารย์ แต่เนื่องจากว่าเปิ้นไปเยี่ยมคนไข้ กลับมาบ่ตัน ได้โทรแจ้งมาว่าหื้อเข้ารายก๋านแต๊นกำ ซึ่งก็เตรียมตั๋วบ่ตันเนาะ ศรัทธา เปิ้นแจ้งฉุกเฉินเกินไป ก็เลยอาจจะเข้ารายก๋านจ๊าไปหน้อย เพราะอยู่ตังนอกก่ำลังเตรียมงานอยู่นะ ก็ต๋อนนี้มาเถิงแล้ว ทักทายกับศรัทธาญาติโยมปี้น้องตังคลื่นสีขาวตวยเนาะ 106.50 ตี้ลำปาง ตังเจียงใหม่ก็ 104.50 และอีกหลายสถานีเนาะ ตี้เกาะสัญญาณ เชื่อมสัญญาณไปในขณะนี้ ตังวังเหนือ ตังเวียงป่าเป้า ก็มีอยู่หลายสถานีตี้เกาะสัญญาณไปอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสถานีในเครือข่ายสายบุญคลื่นสีขาวเนาะ ตี้ฮับสัญญาณ ลิงก์สัญญาณไป และได้ฟังรายก๋านอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณเจ้าของสถานี ผู้ดูแลสถานี ผู้จัดก๋าน ช่างเทคนิค ผู้อำนวยก๋านทุกคนทุกท่านตี้อยู่เบื้องหลัง ก๋านทำงานของสถานีทุกสถานี อำนวยปอนหื้อศรัทธาสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน โยมป้อโยมแม่ตังหลายตี้ติดต๋ามรับฟังรายก๋าน อยู่ดีมีสุข มีอายุหมั้นขวัญยืนกั๋นกู้คู่กู้คนเด้อ วันนี้วันตี้ 22 เอาบุญมาฝากเนาะ วันนี้บุญขาวดำ ไปร่วมกิจกรรมบุญขาวดำ ตี้วัดแม่ฮ่องไคร้เนาะ คุณลุงนะ คุณลุง ซึ่งลุงทองเองกั๋นเนาะ เป๋น จะจ๋ำ นึกจื้อบ่ได้แหมเนาะ ศรัทธาญาติโยม แต่เจ้านี่ก็กะว่าจะจ๋ำ เอ๊ะ เป๋นอะหยังล้ำเหลือนี่ กะว่าจ๋ำได้แล้วนะ พอมานึกก็จ๋ำได้แหมเนาะ แต่เป๋นคนสนิทของตุ๊ลุงแดงพระครูชลธารพิทักษ์นะ ทำก๋านทำงาน ดูแลวัดวา พัฒนาวัดวาหมู่บ้านมาตวยกั๋น ต้านได้เสียชีวิตจากไป ก็ฮู้จักมักคุ้นกั๋น ทำงานตวยกั๋น เวลามีงานตี้วัดแม่ฮ่องไคร้ตลอดเนาะ ก็ระลึกเถิงคุณงามความดีของเปิ้น ได้ไปร่วมงานศพ ปาญาติโยมไปส่วนนึ่ง เสร็จแล้วก็ได้ฮีบกลับมา เอาบุญนั้นมาฝากมาแบ่งมาปั๋นศรัทธา อี่ป้ออี่แม่ตังหลายทุกคนทุกท่านเนาะ ได้บุญตวยกั๋น ได้บุญเหมือนกั๋น ได้บุญอย่างเดียวกั๋น วันนี้มาปบปะกั๋นศรัทธาญาติโยม ก็อย่างตี้บอกเนาะ ช่วงนี้เป๋นช่วงของกฐิน ทาน กฐินทาน กาละทาน กาละทาน กฐินทานนั้นเป๋นกาละทาน กาละทานก็คือทานตี้เกี่ยวเนื่องกับเวลา มีข้อจ๋ำกัดเรื่องเวลา มีข้อจ๋ำกัดเรื่องเวลา จริงๆ แล้วก็มีข้อจ๋ำกัดหลายเรื่องนะ ศรัทธา กฐินนี้บ่ใจ้หาทำได้ ง่ายๆ ข้อจ๋ำกัดเรื่องเวลาก็คือ เฉพาะออกพรรษาแล้ว 1 เดือนเท่านั้น แฮม 1 ค่ำเดือนเกี๋ยงไปจ๋นเถิง 15 ค่ำเดือนยี่ เป๋นเวลา 1 เดือน เป๋นช่วงเวลาตี้จะมีก๋านทอดกฐินนะ ทำผ้ากฐินถวายกับพระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้า ตี้จ๋ำพรรษาในอาวาสอารามต่างๆ ในทั่วพุทธมณฑล ทั่วผืนแผ่นดินตี้มีวัดวาอารามอยู่นะ ทั่วโลกอี้เต๊อะนะ ศรัทธาญาติโยม ตี้มีวัดอยู่ แล้วมีภิกษุจ๋ำพรรษาอยู่ ก็จะมีก๋านทอดกฐิน ตึงประเทศไทย ตึงต่างประเทศ อินเดีย พม่า ปากีสถาน ทุกตี้ตี้มีพระพุทธศาสนาอยู่ ก็มีประเพณีก๋านทอดกฐิน ซึ่งก็เป๋นประเพณีอันดีงาม ประเพณีตี้ทำแล้วเกิดกูณเกิดประโยชน์ตึงสองฝ่าย ตึงทายกและทายิกาได้รับอานิสงส์ของก๋านถวายกฐินศรัทธานะ วัตถุประสงค์หลักจริงๆ แล้วก็เพื่อจะเป๋นก๋านอนุเคราะห์สงเคราะห์ พระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าตี้เปิ้นจ๋ำพรรษาครบถ้วนไตรมาสนะ เปิ้นจะออกแสวงบุญ จาริกแสวงบุญ ประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนา นำธรรมคำสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า บางผู้บางองค์ก็ โอ้ จีวรมันคร่ำคร่าชราภาพเก่าแล้วปุดขาดนะ เดินทางเตอะ เดินตาเดินทางก็บ่สะดวก เวลาผ้าปุดผ้าขาด เวลาจะเย็บจะชุนก็ลำบากนะศรัทธา จึงมีประเพณีก๋านทอดถวายกฐิน กฐินเป๋นเรื่องของก๋านถวายผ้า ผ้าสบงจีวรนะ แก่พระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ เป๋นทาน ตี้จ๋ำกัดก๋าลเวลา จ๋ำกัดบุคคล จ๋ำกัดบุคคลก็คือ ทานนี้เป๋นทานตี้หื้อเฉพาะ ถวายแด่พระสงฆ์นะ สังฆะ ถวายแก่สงฆ์ บ่ได้จ๋ำเพาะเจาะจงแก่ผู้ใดผู้นึ่งก็หามิได้ ถวายแก่สงฆ์ แล้วแต่สงฆ์จะหันควรว่า จักมอบหื้อกับผู้ใดตี้ฮู้คุรุธรรม ฮู้ธรรมแปดประก๋าน ในก๋านตี้จะทำผ้ากฐิน ในก๋านตี้จะครองกฐิน บ่หื้อกฐินเดาะ บ่หื้อกฐินขาด จะต้องเป๋นผู้ตี้ฮู้เนาะ เถิงจะฮับกฐินได้ศรัทธา อันนี้ก็คือเหตุผลนะ ตี้ว่าทำไม จะต้องหื้อกับคนตี้เหมาะสม แล้วตี้สำคัญก็คือจีวรของพระภิกษุรูปนั้นมันต้อง ก็ต้องเป๋น มันฉีกมันขาดเนาะ เปิ้นเหมาะสมตี้จะได้อีกก็แล้วกั๋นนะ สงฆ์เปิ้นพิจารณากั๋นเอง สงฆ์นี่ก็คือภิกษุสี่รูปขึ้นไป พิจารณาหันควรแก่ผู้ใดก็จงยกหื้อกับผู้นั้นเถิด ถ้าบ่หันควร ก็สามารถคัดค้านคืนท่ามกลางระหว่างสงฆ์ได้ เอ ข้าพเจ้าหันว่าต้านนั้นเปิ้นได้แล้วเมื่อปี๋ก่อน หรือว่าต้านเปิ้นยังมีจีวรตี้ดีอยู่ แต่พระภิกษุอีกรูปนึ่ง เป๋นผู้ตี้จีวร มีจีวรตี้เก่ากว่า ชำรุดกว่า ควรจะมอบหื้อกับภิกษุต้านนั้น สงฆ์เจ้าตังหลายหันควรอย่างใด เปิ้นก็จะถามกั๋นลักษณะถามสงฆ์แบบนี้ ศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ ก่อนตี้จะมอบหื้อเปิ้นได้ครองกฐินนี้ ถวายแก่สงฆ์ บ่จ๋ำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใด แล้วก็กฐิน ทานนั้นจะมอบหื้อเฉพาะวัดตี้ยังบ่มีก๋านทอดกฐินเต้านั้น บ่สามารถจะฮับกฐินได้ สมมุติว่า โอ้ เปิ้นไปทอดแล้ว แล้วก็มีคนมาประสงค์จะมาทอดแหมนะ อยากได้เสี้ยงเตี้ย แต่ก็บ่สามารถจะฮับได้ศรัทธา เพราะว่ามีก๋านทอดถวายไปแล้ว ปี๋นึ่งวัดนึ่งก็จะได้ครั้งเดียว อันเนี้ยจ๋ำกัดโดยหลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง จึงเป๋นสิ่งตี้เปิ้นบอกว่าก๋านทอดกฐินบ่ใจ้ทำได้ง่ายๆ เป๋นของตี้ทำได้ยาก ต้องมีก๋านเตรียมตั๋ว บางคน คนเฒ่าคนแก่ คนตี้เปิ้นมีจิตใจ๋ศรัทธาแต๊ๆ ศรัทธา เปิ้นแสวงหาสิ่งตี้จะมาเป๋นกฐินและบริวารกฐิน ใจ๊เวลาเป๋น 5-6 ปี๋ก็มีนะ ในสมัยก่อนกว่าตี้เปิ้นจะทำก๋านถวายกฐิน ทอดกฐินสักครั้งนึ่งนี่ เตรียมตั๋วเป๋น 4-5 ปี๋ เตรียมนู่นเตรียมนี่ เตรียมอะหยัง ปี๋นี้ได้อันนั้นมา ปี๋นี้ได้อันนั้นมา พอครบแล้วกาศรัทธา เปิ้นก็จะได้ไปปวารณาวัดวาอารามต่างๆ แล้วก็ไปทอดกฐิน นี่จึงเป๋นสิ่งตี้ทำได้โดยยากนะ ในสมัยก่อนเป๋นอย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าก๋านทอดกฐินนั้นก็จะมีกฎระเบียบน้อยลงไป นะ ก็คืออนุโลมต๋ามสภาพเนาะ เช่น ตี้อย่างเมื่อก่อนนี้จะต้องทอในวันนั้นนะ ต้องปั่นด้ายกอด้าย ตัดผ้าย้อมผ้านะ มีก๋านทอ มีก๋านย้อม ก๋านตัด ก๋านเย็บในวันนั้นหื้อเสร็จไปในวันนั้นทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนี้ นะ ก็มีบ่ากี่ตี้กี่แห่งตี้เปิ้นยังฮักษาฮีตฮอยเดิมตี้ทำหื้อเสร็จในวันนั้น แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใจ๊เป๋นจ้างฝีมือตี้เปิ้นชำนาญอยู่แล้วนะ ศรัทธา ต้องมีคนฮับ มีฮับจ้างทำอี้เต้านั้นเนาะ บ่เหมือนบ่าก่อน คนบ่าก่อนนี่ใผ ก็หากทำได้อะ ก่อผ้าคนนั้นก็ ก่อด้ายคนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ ทอก็จ้วยกั๋นทอ คนเล็กคนน้อย เอามาย้อม เอามาตัด เอามาเย็บเข้ากั๋น แล้วก็ถวายเป๋นจีวร แต่ปัจจุบันนี้ก็สะดวกขึ้นมาอย่างตี้เฮาหันกั๋นเนาะ ไปปู๋จา ไปซื้อเอาตี้ร้านสังฆภัณฑ์ จะเลือกเอาอย่างใดต๋ามแต่ว่าเฮาปรารถนา หรือว่าพระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นนุ่งห่มผ้าชนิดใดแบบใด เฮาก็สามารถไปวัดไปเทียบ แล้วก็ไปซื้อหาไปปู๋จามาเป๋นผ้ากฐิน อย่างนี้ก็ได้นะ ศรัทธา อย่างตี้เฮาทำกั๋น ทุกๆ วันนี้ แล้วก็ทุกวันนี้เนาะ ก็ยังมีบางตี้บางแห่งเปิ้นมีข้อกำหนดว่าจะต้องอยู่กั๋น 5 รูปขึ้นไป ถ้าอย่างอั้นเป๋นกฐินบ่ได้นะ แต่ครูบาอาจ๋ารย์ผู้ฮู้ เปิ้นก็บอกว่าในพื้นที่ในหมู่บ้านตี้เข้าปริวาสเข้ากรรมตวยกั๋นนั้น สามารถมาร่วมเป๋นสงฆ์ในพิธีทอดกฐินได้ ก็เท่ากับว่ามีรูปเดียวก็นิมนต์ตี้อื่นมาหื้อครบนะ นิมนต์มาแหมสี่ก็เป๋น 5 รูปก็เป๋นสงฆ์แล้ว ศรัทธา สามารถตี้จะทำได้ บ่ผิดธรรมวินัยแต่ประการใด คนเฮาบางทีบางครั้งมันก็จะตรงเกินไป มันก็บ่ใจ้เนาะ ศรัทธาญาติโยม มันจะต้องมี ต้องมีก๋านตี้อนุโลม หรือว่าดูความเหมาะสมตวย เป๋นไปได้ ถ้าอย่างอั้นนี้ประเทศไทยปัจจุบันนี้ แต่ละวัดวาอยู่รูป 2 รูปก็บ่มีกฐินเนี่ย เออ นะ ก๋านบุญก๋านกุศล ศรัทธาญาติโยม ก๋านตี้เฮาจะได้บุญ เรื่องราวของเปิ้นทำบุญต่างๆ ถ้าเฮาบ่มีโอกาส บ่มีวาสนาตี้เป๋นเจ้าภาพเก๊า เจ้าภาพศรัทธาเก๊า เฮาก็ไปเป๋นเจ้าภาพสมทบร่วมบุญกับเปิ้นได้เนาะ ศรัทธา โอ้ หลายคนหลายท่านติดต๋ามรายก๋านอยู่ ก็เข้าใจ๋ละว่า เออ ตี้มาตี้ไป ของก๋านทำกฐินเป๋นอย่างใด ปัจจุบันนี้ก็มีคนเปิ้นพอเข้าใจ๋แล้วก็ทำกฐินกั๋นนักขึ้น บางหมู่บ้านตี้วัดวาอารามของเปิ้นบ่มีใผไปจองกฐินนะ ผู้นำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน มรรคนายก ผู้ช่วยกรรมการต่างๆ ก็ปากั๋นทำก็มี ศรัทธา เพื่อจะหื้อครูบาอาจ๋ารย์ ตุ๊ลุงตุ๊อาว ตี้เปิ้นเป๋นสมภารเจ้าอาวาส ดูแลวัดวาหื้อได้มีอานิสงส์ของกฐินนะ ก็จะหันว่าเกือบจะทุกวัดเนาะตี้มีกฐิน ใจ๊กำว่าเกือบก็เพราะว่ามันบ่หมด ว่าเดี๋ยวนี้บางหมู่บ้านบางอำเภอนะ ก็บ่มี บ่มีกฐินก็มีนะ ก็แล้วแต่เนาะ ความเข้าใจ๋ แล้วแต่เฮาจะขวนขวาย แล้วแต่เฮาจะจ้วยกั๋นได้ประมาณใด ข้อก๋านสร้างบุญสร้างกุศล ศรัทธา โอกาสนั้น ถ้าเฮาแสวงหาโอกาส โอกาสมันก็จะมีนะ แสวงหาโอกาส อย่างเช่น โอกาสในช่วงนี้เปิ้นทอดกฐิน เปิ้นตานกฐินกั๋น ถ้าเฮาบ่ใส่ใจ๋ บ่สนใจ๋ โอ้ เฮาบ่มีตังค์ เฮาบ่เยียะ เออ ใผจะเยียะก็เยียะเต๊อะ เฮาก็บ่มีโอกาส แต่ถ้าเฮาแสวงหาโอกาส โอ้ เปิ้นทำกั๋นแล้ว เฮาไปสมทบไปร่วมบุญเอา เอ๊ะ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าแม้กระทั่งก๋านขวนขวาย ไปจ้วยในงานกฐินทานของครูบาอาจ๋ารย์ ของศรัทธาญาติโยมต่างๆ ตี้เปิ้นเจ้าภาพ เฮาก็สามารถจะได้บุญเท่าเทียมกับเปิ้นเหมือนกั๋น นี่ อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย ก๋านขวนขวายนะ ก๋านขวนขวาย หรือว่าก๋านสนับสนุนนะ ก๋านเป๋นก๋ำลังใจ๋ ก๋านบอกบุญในกฐินทานตี้มีแต่ละวัดละวานั้น ก็เป๋นบ่อเกิดแห่งบุญแห่งกุศลอย่างนึ่ง ทุกวันนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ศรัทธา ได้ถูกโจมตีจากคนนอกศาสนา ได้ถูกสังคมตังนอกมองเข้ามาเถิงสงฆ์ตี้บางส่วน บางคนตี้ทำหื้อพระธรรมวินัยด่างพร้อยนะ ก็คือมาทำผิดพระธรรมวินัย ตี้มาเป๋นสงฆ์ มาเป๋นพระในพุทธศาสนา ทำหื้อเกิดก๋านสั่นสะเทือนในวงการสงฆ์มากมาย เป๋นส่วนนึ่งตี้ทำหื้อคนตังหลายเนี่ยลดถอยลงไปตี้เป๋นเจ้าภาพกฐินนะ ศรัทธา แต่อย่างใดก็ต๋าม สำหรับคนตี้มีศรัทธาตั้งมั่นจาก อย่างอี่ป้ออี่แม่ตังหลายนี้ เฮาเข้าใจ๋กั๋นเนาะ ว่าคนเฮามันก็จะหาดีในส่วนเดียวมันก็ยากนะ คนเฮาบางคน ร้อยคน ปันคน จะหื้อมันเหมือนกั๋นกู้คนก็เป๋นไปบ่ได้ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ภิกษุสามเณรร้อยรูป ปันรูป จะหื้อเหมือนกั๋น มันก็เป๋นไปบ่ได้ ก็ต้องมีก๋านพิจารณา ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามีไว้เพื่อจะมาตัดสินคนตี้ผิดนะ ในธรรมวินัยก็ต้องออกไปจากธรรมวินัยนี้นะ แต่ว่าบ่ได้ห้ามนะ ก๋านนับถือพุทธศาสนา ถ้าเฮาเป๋นพระบ่ได้ เฮาก็ออกไปเป๋นฆราวาส ทำหน้าตี้ของฆราวาสญาติโยมไป ก็สามารถยังสร้างก๋องบุญก๋องกุศลได้อยู่ แต่ในความผิดนะ ความผิดตี้เกี่ยวเนื่องกับตางโลก เป๋นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ถ้าทำความผิดตางธรรมวินัยก็แค่สึกออกไปก็ป๊นแล้ว ไปเป๋นฆราวาสญาติโยมก็ได้ บาง แต่ว่าบ่หื้อมีก๋านกลับมาบวชอีก ถ้าผิดวินัยเถิงกับปาราชิกนะ ศรัทธา บ่สามารถจะกลับมาบวชได้อีก บวชก็บ่ถือว่าเป๋นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแล้ว เพราะว่าคุณสมบัติบ่ครบ เพราะปาราชิกมาก่อน อันนี้บ่สามารถจะบวชได้อีก แต่ว่า ก็เกยหันอยู่นะ พอข่าวๆ เงียบไปปิ๊กมาก็มี อันนี้บ่ถูกต้องเนาะ ศรัทธา แล้วก็บางคน อย่างตี้เปิ้นว่าปาราชิกในพระธรรมวินัยนี้สึกออกไปแล้ว แต่ว่าคดีมันเกี่ยวข้องกับตางโลก มีก๋านยักยอกทรัพย์ในฐานะของเจ้าพนักงาน เป๋นสมภารเจ้าอาวาส ผู้ปกครอง ทุจริตเสียเอง ทำอะหยังผิดพลาดเสียเอง อย่างนี้ก็สุดท้ายก็ต้องถูกโทษทัณฑ์ ตางโลกเปิ้นจัดก๋านติดคุกติดตาราง ขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งตี้ต้องระมัดระวังเหมือนกั๋น ศรัทธาป้ออี่แม่ตังหลาย ในช่วงนี้มีกฐินของครูบาอาจ๋ารย์หลายวัดหลายวาตี้ทอดไปแล้วเนาะ บางวัดก็ยังบ่ได้ทอดถวายกำเตื้อ อย่างตี้วัดบรรพตสถิตนี่ก็หากติดป้ายวันนี้เนาะ ตึงเปิ้นตึงตั๋วต้านอาจ๋ารย์บ่ค่อยว่างนะ อาตมาก็ไปหั้นไปนี่ เตียวไปเตียวมา วันนี้ก็ตัดสินใจ๋ มีเวลาช่วงบ่ายไปติดป้าย ติดป้ายปักธงปักหยังเนาะ ต๋ามระเบียบ ต๋ามระเบียบก๋านต่างๆ ก๋านติดป้ายติดธงเฮาก็เป๋นสัญลักษณ์ของงานบุญงานกุศล เป๋นก๋านประกาศแจ้งเตือนหื้อพุทธศาสนิกชน ผู้เป๋นศรัทธา ได้รับทราบว่าวัดนี้จะมีกฐินนะ วัดบรรพตจะมีในวันตี้ 31 นี้ ศรัทธา ก็เป๋นกฐินตี้ตางกัลยาณมิตรนะ ลูกศิษย์ของหลวงป้อธัมมชโย แล้วก็ตางโรงเรียนลำปางกัลยาณีจะมาเป๋นเจ้าภาพนะ มาทอดถวายตี้วัดบรรพตสถิตของเฮาวันตี้ 31 ก็เรียนเชิญเจริญพร อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย แฟนรายก๋าน แฟนคลับของอาตมาก็ดี ของต้านอาจ๋ารย์ใหญ่ พระอาจ๋ารย์มหานพดล สุวรรณเมธีก็ดี ปี๋ตี้ผ่านมากฐินของโยมแม่มนต์วัน เล้ากุลเนาะ ก็ทำหื้อต้านอาจ๋ารย์ได้พัฒนาหลายสิ่งหลายอย่าง สร้างศาลารายรอบวิหารหลวงของวัดบรรพตสถิต มาซ่อมแซมปรับปรุงกุฏิเสนาสนะหลายหลัง ศรัทธา แล้วก็ปี๋นี้ต้านอาจ๋ารย์มีความตั้งใจ๋ว่าจะนำปัจจัยตี้ได้เนาะ มาซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเรือนนอนตี้ ใจ๊สำหรับเวลาคนเปิ้นมาปฏิบัติมานอนพักนะ หรือว่าอาคันตุกะต่างๆ ญาติโยมตี้เดินตางมาแสวงบุญจะได้มาพัก พักได้ประมาณ 50 เถิง 100 คน ศรัทธา ศาลาหลังนี้ตี้ผ่านมาก็ได้สร้างได้แป๋งมาตั้งแต่สมัยหลวงป้อพระครูสิริธรรมวิพัฒน์ หลวงป้อศรีอ่องเนาะ หลายปี๋แล้ว 40 กว่าปี๋ ก็ชำรุดทรุดโทรมไปต๋ามกาลเวลา ปวกไปกิ๋นตังบน ศรัทธา โอ้ ดี ถ้าบ่มีกลอน บ่มีก้านฝ้า มันยึดโยงกั๋นอยู่ ถ้าจะล้มลงมาแล้วเนาะ ศาลาขึ้นไปทำงาน ต้องระมัดระวังกว่าจะรื้อจะถอนได้ ศรัทธา หลังคามันยุบ ผ่อแล้ว โอ้ มีไม้ยาง ไม้ เต็ง ไม้ยาง ไม้อะหยังตี้มอด ปวกมันกิ๋นได้อะ ศรัทธา บางเล่มนี่กิ๋นหมดเลยอะ โอ้ เหลือแต่เปลือกกะพี้ตังนอก แก่นมันโดนกิ๋นหมดนะ รื้อลงมาแล้วใจ๊ได้บ่เต้าใดนะ ตี้รื้อลงมา อาตมาก็ขอเอามาแป๋งโรงรถนะ ก็แป๋งได้ ได้แป๋งโรงรถนะ ซึ่งมัน บ่ต้องใส่ฝ้าเพดาน บ่ใส่หยัง ปวกขึ้นก็หันอยู่นะ แต่มันขึ้นก็ต้องปราบปรามเหมือนกั๋นแหละเนาะ เอามาแป๋งโรงรถก็ได้อยู่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเสียหายไปเป๋นส่วนมากเนาะ เอาไปแป๋งฟืนแป๋งหยังไปหมดละ แล้วก็ได้เปลี่ยนหลังคา เป๋นหลังคาเหล็ก โครงสร้างเป๋นหลังคาเหล็ก ศรัทธา เปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนกระเบื้องหยังต ่างๆ ใจ๊ทุนเนาะ ก็ช่างตี้มาทำนี่เปิ้นรับเหมาทำในก๋านเปลี่ยนแปลงนี่ 350,000 บาทเนาะ กฐินในครั้งนี้ ถ้ามันจับพอดี ถ้ามันได้เกินก็ดี ถ้ามันจับพอดีก็คงจะ ปี๋นี้บ่ได้เยียะอย่างอื่นละเนาะ เพราะต๋อนนี้คือได้รื้อได้ทำก๋าน ก่อสร้าง ก่อร่างสร้างแป๋งแล้ว ศรัทธา อี่ป้อ ถ้ามาตานกฐินวันตี้ 31 นะ อี่ป้ออี่แม่ก็จะหันนะ ว่าเปิ้นเอามาสร้างอะหยัง สร้างจริงกับบ่จริง มาผ่อด้วยตั๋วเองได้เลยนะ วันตี้ 31 ตี้จะเถิงละ เหลือแหมบ่กี่วันแล้วเนี่ย วันนี้วันตี้ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 7 8 วัน 9 วันเนาะ ก็เจริญปอนเนอะ มาเป๋นก๋ำลังใจ๋ มาร่วมบุญร่วมกุศล สร้างก๋องบุญก๋องกุศลร่วมกั๋น จะได้มาปบปะกั๋นเนาะ ได้มาปบปะกั๋นทุกภพทุกชาติ พบพระพุทธศาสนา สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกั๋นต่อไป ส่วนนึ่งอาตมาก็ได้แจกซองไป ส่วนนึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์แบบนี้ ศรัทธาญาติโยมก็ได้โอนปัจจัยมาเนาะ โอนปัจจัยมาก็โอนมาตี้บัญชีของวัดบรรพตสถิตเลยเนอะ ศรัทธา บ่ใจ๊บัญชีส่วนตั๋วเนาะ ขอเป๋นบัญชีของวัดบรรพตสถิต ซึ่งอาตมาบ่ได้จดไว้นี่เนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยบอกกั๋นแล้วกั๋น ถ้าอย่างใดก็โทรมาถามนะ เดี๋ยวจะ ค้นหาในชีตนะ ในอันนี้ตี้ของ ในนี้มีก่อน ในซองมีก่อน ในซองก็บ่ได้ระบุไว้ ศรัทธา ในซองนี่ก็บ่ได้เขียนไว้ว่าโอนมาตี้ไหนเนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม แล้วก็มีตี้วัดอื่นๆ เนาะ ส่วนนี้ตี้ยังบ่ได้ทอดถวาย ก็คือมีวัดห้วยแหนวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้วันตี้ 23 ตี้วัดห้วยแหนเนอะ ท่านอาจารย์ดานุพล มุนิวังโส หรือวัดตุปิเก วัดห้วยแหนวันพรุ่งนี้ อาตมาภาพและคณะศรัทธาก็จะเดินทางไปร่วมหลาย หลายคันรถอยู่เนาะ ของแม่บัวเย็นนี่ฮู้สึกว่าจะสองตู้ ของแม่บัวเย็น ของโยมน้องสมจิต ของโยมแม่จินดา โยมสมควรนะ โยมสมควรใจน้อย ท่านอื่นๆ ก็คงจะติดต๋ามกั๋นไปอยู่หลายคนอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมตี้ได้อู้ได้จ๋ากั๋นไว้ อยากจะไปสนับสนุนร่วมบุญจ้วยเหลือครูบาอาจ๋ารย์ ก่อร่างสร้างแป๋งยังวิหารหลวงของวัดของตุปิเกเนาะ เออ เดี๋ยวขออนุญาตกำเนอะ ก็เตรียมตั๋วกั๋น ก็ไปตวยกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อาตมาภาพไปหันแล้วเนาะ ก๋านก่อร่างสร้างแป๋งวิหารของเปิ้น โอ้ ไอ้ยังแหมนักหนาอยู่ ก็เลยได้ไปหันแล้วก็อินดูเปิ้นอะ ก็บอกเปิ้นว่าจะพยายาม ปี๋หน้านี้จะ สงสัยจะได้จองกฐินตี้วัดบ้านกิ่วไว้ก่อนเลย แล้วก็เตรียมตั๋วตั้งแต่ต้นปี๋เพื่อจะนำกฐินไปจ้วยเปิ้น ถ้าก๋านก่อร่างสร้างแป๋งปี๋นี้ยังบ่เถิงไหนเตื้อนะ หรือว่าบางทีอาจจะใจ๊เป๋นผ้าป่าสามัคคีไปสนับสนุนเปิ้นเนาะ ตุปิเก ดานุพล มุนิวังโส บ้านห้วยแหนเนาะ ศรัทธา วันตี้ 25 เนาะ วันตี้ 24 นี้ตี้ม่อนปิน อำเภอฝางเนาะ ก็จะเดินทางไปร่วมบุญกับท่านอาจารย์เจริญ สิบหมื่นสี่ ตี้อำเภอฝางเนาะ วัดพระศรีมหาโพธิ์ตโปธาราม อำเภอฝาง ปี้น้องตางฝางก็รอปบปะกั๋นปุ้นเนาะ ปี้น้องปางปอย ปี้น้องบ้านห้วยงูใน ปี้น้องต้นผึ้งเนาะ หลายคนหลายท่านก็คงจะฟังรายก๋านแล้วก็จะติดต๋ามกั๋นไป แล้ววันตี้ 25 นะ 25 นี้ของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงตวยนะ เสน่ห์กาหลง วันตี้ 25 วันตี้ 25 นี้มีหลายตี้ บ้านนาดู่นาดง บ้านทุ่งตอน นาดู่นาดงต๋อนเจ๊าเนาะ ทุ่งตอนนี้ต๋อนบ่าย อาตมาก็ถ้ามีเวลาไปได้กู้ตี้ก็จะไปกู้ตี้ ตะตันเถิงไหนก็เถิงหั้นเนาะ วันตี้ 26 ตี้จังหวัดแป้ อำเภอวังชิ้นเนาะ ของเครือข่ายสายบุญคลื่นสีขาว โยมแม่อมรวรรณ เร้ากุลนะ พร้อมกับลูกหลานของเปิ้นจะ นำกฐินไปทอดถวายตี้อันวังชิ้นเนาะ โยมน้องสมจิต อินทรวิจิตร บอกว่า ตุ๊ปี้เจ้า เอาซองกฐินของวัดบรรพตหื้อหน่อยเน่อเจ้า เออ วันพูกปะกั๋นเนาะ ตี้หื้อมาหมดแล้วเจ้า อู้ ขอบคุณสะพานบุญสายนี้เนาะ ได้จ้วย มาตลอดเน่อ น้องสมจิตนี่นะ กราบไหว้สาพระอาจารย์เจ้า โยมแม่รับชมอยู่นะ โยมแม่บัวเร็วไปทำบุญสามวัดเน่อเจ้า บ้านปงใต้หนึ่งตู้เน่อเจ้า แม่รับชมอยู่ แม่ฝากแม่บัวเร็วไปทำบุญสามวัดเน่อเจ้า โอเคเนาะ ก็วันพูกแม่บัวเร็วยังไปได้อยู่ แต่ว่าแม่บัวคลี่ไปบ่ได้เนาะ มีงานขาวดำอันเป๋นครอบครัวของเปิ้นเนาะ คั่นรายก๋านนะ อยู่ตี้บ้านเปิ้นหั้นตวย ก็บ่เป๋นหยังโยมแม่เนาะ อนุโมทนาบุญขอบคุณจัดนักนะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม ปั๋นเวลาหื้อศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามาเนาะ กะเดี่ยวท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตจะเข้ารายก๋านต่อจากอาตมา 0808844173 เนาะ 0808844173 โทรมาอู้มาจ๋า มาเป๋นก๋ำลังใจ๋ แสดงความคิดเห็น ออกความกึ๊ด ออกความหันกั๋น โทรมาแจ้งผลก๋านรับฟังนะ ได้เน่อศรัทธา ใผมีวันเกิดในวันนี้ขออนุโมทนาบุญหื้ออยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืนเน่อ หลายคนเนาะ มีวันเกิดในวันนี้ ของอาตมานี่เกิดวันตี้ 5 แต่ขออนุญาตไปทำบุญวันตี้ 9 เนาะ เพราะวันตี้ 5 เป๋นวันสุดท้ายของกฐินศรัทธา วุ่นวะวุ่นวายเนาะ แล้วก็เป๋นวันลอยกระทงตวย ก็จึงขออนุญาตเลื่อนไปทำบุญเป๋นวันตี้ 9 วันตี้ 9 เนาะ จะได้ทำบุญ ศรัทธาญาติโยมเปิ้นถ้าจะสืบจะต๋าหื้อสักหน่อย แล้วก็จะได้ วางศิลาฤกษ์เนาะ แป๋งอัน แป๋งห้องครัวนะ หื้อกับโยมตี้มาปฏิบัติธรรม เจริญปอนแม่จันดีเท้ามณี ไปวัดห้วยแหนหอมแม่ร้อยเองเหรอ เจ้าได้ นี่ก็หลงแหนร้อยนึ่ง เจ้า เจ้า แล้วแม่ติดใส่ซองไว้หื้อ อ๋อ เจ้า เจ้า สาธุ อันแม่บุญนักเปิ้นว่ามันผูกมันหื้อแม่นะ เปิ้นจะโอนไปหื้ออี้นะ อ๋อ เจ้า ได้ สอง ค่ะ คนแม่เนี่ย เออ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว สอง สองหน่อนี้เนาะ สองหน่อนี้ ปะกั๋นหมั้นกับแม่บุญนักนี่ ฮะ ปะกั๋นหมั้นกะ โอ้ ก็เป๋นคนบ้านเดียวกั๋นนะลูก กะ โอ้ แม่ก็เป๋นคนนาแจ้ว มันบ่ไก๋กั๋นกะ บ่ใจ้ มันบ่ไก๋กั๋นกะ บ่ไก๋เจ้า อ๋อ ถ้าสีนี่ไปนาแจ้บ่ไก๋ล่ะ บ่ไก๋ อ๋อ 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 ข้ามดอยไปก็มีคนไปส่งก่อนนะ อ๋อ อ๋อ เจ้า เจ้า มันญาติใก้ๆ กั๋นน่ะเจ้า อ๋อ อ๋อ เจ้า สาธุเจ้า ฮับสายอื่นก่อนเด้อเจ้า อ้าว แม่บัวขีด ถ้าโปรโทรมาแหมใหม่ ตะกี้ค้างสายอยู่เนาะ มันวางสายเร็วบ่ได้เนาะ แม่ย่าแก้วกาดโป่งหอมมาแล้ว 200 แม่นก่อ ตี้อีน้องโทรโอนมาเนี่ย ของอีน้องก่อของอีแม่ ของแม่นะ อ๋อ ของน้องโรงทานข้าวหนม 100 ห่อเจ้า โยมน้องสมจิตเจ้า เพราะว่า ไปบ้านลูกบ่าววันนั้นพอดี เจ้า เจ้า สาธุ พอดีนึกกั๋นนะ นึกไปหาอันลูก พอดีลูกบ่าวโทรมา เปิ้นก็จะตั้งกฐินเหมือนกั๋น วันตี้ 31 บอกพี่น้องโอนมาหื้อตุ๊ลูกเนี่ย เจ้าแม่ สาธุนะ คนงาม สาธุ สาธุ ขอบคุณโยมแม่ เจริญปอนแม่บัวขีด ถ้าโปร เจ้า พระอาจ๋ารย์เจ้า พอดีอยากจะแจ้งนะ ธรรมยศตายเนาะ ยายอายุจะ 93 แล้ว อยู่บ้านตะปูน 90 ปลาย แม่ตั้งใจ๋แล้วนะ อยากจะแจ้งนี่ ถ้าตี้อื่นนี่แม่จะไปอยู่อะเนาะ เจ้า มันไก๋ลำไปเนาะ ตั้งความหวังไว้แล้ว เป๋นหยังแม่ เออ ฝากไป ฝากไปก็ได้บุญอยู่ละ เจ้า สาธุ สาธุนะ จะได้บุญ ฝากแม่บ่เลี้ยวกิ๋นเด้อ เจ้า มันต้องฝากอะ ตึงดูแลหื้อ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า สาธุเจ้า อ้าว ศรัทธาญาติโยมมีแหมก่อเนาะ 0808844173 เนาะ งานสำรับของอาตมานี้เสร็จจากวัดบรรพตวันตี้ แล้วก็มีงานตี้อันจอมผ่อเนาะ ก็หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทิน จะมีกฐินในวันตี้ 27 เนาะ ถ้าปี้น้องเวียงป่าเป้า ปี้น้องตังวังเหนือ ใผจะไปร่วมบุญตวยกั๋นก็ เจริญพรไปตวยกั๋นเนาะ ลำปางใผจะไปตวยอาตมายกมือขึ้นนะ แจ้งมาเจิมเนาะ อยากจะหื้อไปแอ่วม่วนนะ ม่อนจอมผ่อ ไปวันตี้ 27 ก็ได้ 29 ก็ได้เนาะ 29 นี้มีตั้งธรรมหลวงเทศน์มหาชาติ ลำปางได้สองต๋นตี้ไปเตสน์ มีหลวงป้อพระครูอุดมสิริทัศน์ แล้วก็ท่านอาจ๋ารย์พระมหานฤดล มหาปัญโญเนาะ จะไปเตสน์ตี้ม่อนจอมผ่อนะ เป๋นตั๋วแทนของพระสงฆ์เผยแผ่จังหวัดลำปาง ไปเตสน์กำเมือง พระเจ้า 10 จาตินะ พระพุทธเจ้า 10 จาติ ตี้ม่อนจอมผ่อ ศรัทธาญาติโยมใผจะไปตวยกั๋นก็แจ้งมาเจิมเนาะ วันตี้ 29 วันตี้ 29 นี้มีทอดกฐินอยู่หลายตี้อยู่เหมือนกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยม 30 นี่บ่ฮู้ตี้ไหน แต่ 31 วัดบรรพตสถิต 1 2 1 2 ก็มีหลายตี้หลายแห่งเนาะ วันตี้ ของวัดนางแลตวยนะ วันตี้ 2 ก่ะ วัดนางแลนะ วัดนางแลนี้วันตี้ 2 เชิญร่วมบุญกฐินสามัคคี กรุงเทพฯ ลำปูน ลำปาง สมทบทุนสร้างพระธาตุเจดีย์จามเทวีศรีสง่านางแล ทอดถวายวัดนางแล ปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วันตี้ 2 เดือนพฤศจิกา 2568 ตรงกับ 12 ค่ำเดือน 12 เดือนยี่เหนือ วัดนางแลนะ ศรัทธาติดต่อได้นะ ร่วมบุญร่วมกุศลกั๋นได้นะ วันตี้ 2 เดือนพฤศจิกา ตี้วัดนางแล อาตมาภาพบ่ฮู้ว่าวันตี้ 2 ติดไหนนะ ถ้าบ่ติดไหนก็จะไปร่วมบุญตวยเปิ้นเนาะ บ่ได้จดไว้นี่ นี่ก็เวลามานั่งนึกอย่างอี้นี่นึกบ่ออกเหมือนกั๋น เป๋นหลงๆ ลืมๆ ไปแล้ว แล้วก็บ่จดไว้หั้นนะ ว่าไปไหนพ่องนี่ ศรัทธาญาติโยม เฒ่าแก่อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย เอ้า มีใผโทรมาแหมก่อในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ถ้ามีใผก็จะแจ้งงานตี้วันตี้ เอ้า วันตี้ 2 นี่อาตมาไปปู๊นแล้วนี่ ไป วันตี้ 2 อาตมาไปพะเยา ศรัทธา เจริญปอนแม่ วันเกิดเหมือนกั๋นหลวงปู่ ฮะ มันจัดวันเกิดเหมือนกั๋น เออ บ่ใจ้วันเกิดแล้วแม่ วันตั้งธรรมหลวงอย่า วันตี้ 29 นะ อ๋อ นึกว่าวันเกิดนี่ ตั้งธรรมหลวง 29 เจ้า เดี๋ยวจะฝากไปนะ เจ้า เดี๋ยวอยู่ วันพูกเจอกั๋นตี้วัด ตี้บ้านปั๊ม ปตท. ตะโทก เจ้า 8 โมงออก เจ้า จ้ะ 8 โมงออก เนาะ เนาะ เจ้า นัดเขาละ 7 โมงออกจากศรีหมวดเกล้า เจ้า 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 สาธุเจ้าแม่ แม่วรรณา สุริยรังสี เจริญพรโยมแม่ เจ้า อันวัดบรรพตของต้านนั้น กฐินเมื่อใดเจ้า วันตี้ 31 เจ้าแม่ อ๋อ อันนั้น แม่จะขอหื้อละอ่อนโอนเงินไปซอมเน่อ เจ้า ได้เลยเจ้า มันนั้น นี่เขาบ่ได้อยู่กั๋นเนาะ ไปคนตี้คนตาง บ่าเดี๋ยวนี้จะขอน้องอ้อนะ โอนหื้อ จะหื้อน้องอ้อนะ โอนหื้อเจ้า เจ้า เจ้า ได้เจ้าแม่ เออ น้องอ้อนะ โอนไปหื้อ ไป จ้า สาธุเน่อแม่เน่อ เจ้า แม่ก็ฟังต้าน แต่บ่ค่อยได้โทร เออ บ่เป๋นหยัง เออ เจ้า สาธุเจ้าแม่ เจริญพร 0253 เจ้า พระอาจ๋ารย์ เบอร์นั้นหลุไปเหียแล้ว โทรศัพท์ไป นี่ใผนี่ แม่บุญนักเจ้า อ๋อ แม่บุญนัก แม่บุญนัก เจ้า วุฒิเดช เบอร์ใหม่เนาะ เจ้า เบอร์ใหม่เจ้า เจ้า เบอร์ตี้นั้นหลุไปเหียแล้วก็ไลน์ก็บ่ โทรศัพท์ตี้กดไลน์หาพระอาจ๋ารย์กุดยาก็บ่ดีละ ไลน์ก็หลุ จะ ไลน์ก็หลุ ถ้าจะโอนสตางค์ไปหื้อกับแม่จั๋งดีนะเจ้า เจ้า ได้ก่ะแม่ เจ้า เจ้า อัน ก็วันตี้ 31 แหละ เจ้า 31 เจ้า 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 วันตี้ซาวปลายนี่เจ้าจะโอนไปได้ไหมเจ้า เจ้า อีแม่ เจ้า เจ้า จ้า บุญฮักษาเน่อ แม่บุญนัก วุฒิเดช บ้านนาแจ้ แม่เมาะเนาะ ปี้น้องแม่เมาะก็ฟังกั๋นหลายเหมือนกั๋นนะ ขอบคุณหลายๆ เน่อ อ่ะ ศรัทธาญาติโยม ผ่อเวลาแล้ว 19 นาฬิกา 54 นาที หว่านศรัทธาญาติโยม ต้านเจ้าตังหลาย ใผเมียงมีกฐินตกค้างอยู่ตี้ไหนเนาะ วันพรุ่งนี้มีอีกตี้นึ่ง วัดอินทขิลนะ วัดอินทขิล อินทขิล วัดอินทขิล มีวันพรุ่งนี้เหมือนกั๋น เป๋นกฐินของต้านอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ และศรัทธาญาติโยมของเปิ้น จะได้นำไปทอดถวาย จะนำไปทอดถวายตี้วัดอินทขิลเนาะ ต้านอาจ๋ารย์ตุ๊ปี้วุฒิ ตุ๊ลุงวุฒิ ตุ๊ปี้ของโยมน้องพรรณิตรา พรหมมินทร์ นี่ก็ยังบ่ได้โอนไปจ้วยเปิ้นกำเตื้อเนาะ เดี๋ยวก็จะติดต่อโอนไปร่วมบุญสักเล็กน้อยนะ แตนศรัทธาญาติโยม จะได้โอนไปร่วมบุญเนาะ สั่งสมกองบุญไปศรัทธา เปิ้นทำตี้ไหนก็อนุโมทนาร่วมบุญกับเปิ้น เปิ้นจ้วยเฮา เฮาจ้วยเปิ้น สลับสับเปลี่ยนกั๋นไปมาเนาะ ละตี้ไหน ทิ้งตี้ไหน กำได้ศรัทธา จ้วยกั๋นคนเล็กคนน้อยก็ว่ากั๋นไป เอาละ ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอนุโม ทนาบุญกับทุกต๋นทุกต้านตี้เป๋นกำลังจิตกำลังใจ๋โทรเข้ารายก๋าน บอกกล่าวข่าวสารงานบุญ โทรมาหื้อกำลังใจ๋นะ แจ้งเรื่องนู้นเรื่องนี้ ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกต้านเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง